Alhou shikimthi ani, Alhou timi kümtsü lo akigihu tsülpaghi ani. Ishi ningu no junishi akeu ye, Kristo kukuhou lo aküsü akeu jeliqo, survey shikelono phuphelu keu pe küsa jelu ani. Hiye simi kukuhou akhülono phuphelu keu küsü kethono, khuno keno qo aho mqo chini ye mamu sakphemi lüthü jupesü pi akeu kumoi. Tighenguno, simi kukuhou kümtsü pelono injuono, ni kukuhou ye kiu no sü ani keno kimichilu no, kighithi Alhou lau no shikpivi phulupengike, chikulumi pelo simi kukuhou kümtsü lau, atsa hipau pe küsa jesüpengike shikimthi ani. Survey shikelono aküsü hipaqo phuphelu ani. Lakhi, aghungu lo thi akeu ghungu phuso, Kristo kukuhou shi qhepukhu nike züqhulo, ashi lono aki ale eno yeghi lo thime khüli keu no akhoto shiuve keu küsü sa keu ithulu ani. Kini, Alhou tsa pe Kristo kukuhou tsa kholoji, kütsü saki, qophe putho no, küpülümi no Alhou ithiveno, akümla ghotsü keu pe, Alhou kukuhou shi qhepukhu nike züqhulo, ashi lono Alhou mtha kemi toi, lottery jeli mla peje, eno kütami vilo khusho, akukuhou shi qhe, kütami pünakhi, eno küna kügha shipesü akukuhou shi qhe akeu küsü, ningu no sa akeu pishipo ithulu ani. Aküsü pithe hipaqo vecho shiküpsa hipaqo ighive ani. Kijemi kushimi, kami kinimi kutomo no, akukuhou ye tsüve angemi, aqo aho lüthü, pano mla masa akeu kümla ye shi mla vepe ani. Pau department lo, ami kucho shi fan ighi keu pesü, department kümla shi nike züqhulo, akukuhou eno aqo aho no, kungu no ashou no khuluve keke, tipau no, pano ghi Alhou kizü lo kichipilve toluve akügha shi kümsüve no, pano nguye, pano department lo, eno pano kümla kighatha lo, shikebu shi akeu kughuchuve no, pano ngughi tipau lalo no, kitimeve ghi Alhou kizü lo, eno aqo aho kizü lo, tomo chimove keu, shivepe akeu küsü ningu no ithulu ani. Ni kukuhou lo akemi ye tsümtha, eno Alhou kümla lo sümtha no, kütami tilehi ampemi ke atomi ke pe akemi no, ashou no khusho akukuhou juaje shikhuve kihu, ni kukuhou lo akemi ye Alhou tsümtha ve no, Alhou kümla lo sümla ve kemi kutomo ani eno aküsü tipau sa ani. Ashou ipe no phusaghi, khusaghi akeqo no, ashi lono, ye nna khusaghi thono, ni ghulokilo no mlalu thono, ni aghi ye hipaqo shi khelu thono, nna kijemi kushimi, mamu minister MLA, acha itu aghi ye nna khusaghi no mlake thono ipi, akukuhou lo khezauve keu, ajaje piuve keu, nikmo mouve keu, küsü sükeu ani. Bidi, Alhou mtha kemi, Kristo mi kumomi pelonoghi, niju akümzave no, Kristo mi shinikeu lo lakha shivekeu, shivepe keu küsü ani. Tiye ki onamu, akukuhou kutomo no, dukan lo bakilu lekhe. Eno itaghi dukan lo bakilu keu ghi ami kucho shi, ado achipi lono tsümo no, kholemiqo pelonoghi, Kristo kukuhou qo ju akümzavepe keu shiani. Pungu, ni kukuhou ye aghungu lono Alhou ithi no, kuchou no tsü ithi keu kukuhou shi mlave no, ningu ye ashi lono, ashigho lono phusuluve masa keu, khusuluve masa keu, eno phusaghive masa keu, tipau no ighono akhoto shiuvai. Eno, küpülümiqo Alhou tsa kuchou pesü kütsü qophe saphe no, ni kukuhou no, ni likhi no self reliance lono, nighi Alhou juaje no Alhou je kipi pushingike ipi keu kümsümo no, aküpüghü lakhi peghi, mamu program project lakhi peghi aye, kijemi kushimi putsau masa keu, tighalolo akemi putsau masa keu, mamu kami kinimi shi küpünau masa keu, küpüghü ushiu ake thono. Alhou qhemi no deaconimi sasü, deaconimi no Alhou qhemi sasü, tishi tipau küpüghü shikeu küsü sü ake thono. Ningu ye ni kukuhou lo akemi tsa kholoje no, ni kukuhou lo küpülümi no Alhou ithi keu, kümlagho tipau pesü Kristo kukuhou shi khenike ipi keu ye, alo kümsü shi mlave keu küsü sa ngike ipi ningu no atughu shi hi ithulu ani. Pashelo shighi ningu no ithulu akeu ye, kuchou lono xakulu kighithi eno küpülü küha no, ashi lono mamu zü mla keu küsü sa kemi ithulu ani. Timi hitoi kemi no aküsü hipau sa ani. Jisü Kristo pe lüthü xakulu shimono, ashi lono aghoshi aqolo mla kemi ani. Kini, aküxü achuqu akusho aloha ye kilimono, ashi lono nichipiu pighi mla eno xükemi ani. Küthü, akukuhou khua ye eno biblical authority mthano, ashinka lono xükemi ani. Eno tipaqo no aküsü hipaqo sakeu shighi kimichi phelo ani. Alhugho apulou lono pichebekulu eno achipiu shinike züqhu lono ajekipi eno ajuaje ghenguno xüvekeu küsü sani akukuhou qo. Ishi simi kukuhou kutomo no aküsü hipau sani. Nbocholo ye inhemoi animu, ashou jekipi eno kümla ye aje pighi, xinishikeu eno aje lunishikeu küsü sakemi eno kukuhou kutomo ani. Itaghi ninguno simi kukuhou lo aküsü ighono amghoshi sakeu küsü lakhi phuphelo keu ye, aghinimi dikonimi no achinemi shou shinishikeu küsü sakeu phuphelo ani. Aküsü hipau ye, hipau gholo lono sacheni. Achine kümla loghi dikonimi no xakütha shiuvetsükeu lono aküsü hipau ipeghive ani. Akighini küpüghü, achinemi küpüghü loghi dikonimi no Alhou qhemiye shipchi, mlapchi eno mthanaghi keputoi azatsü hakite eno alomsüghi Alhou qhemi kümla lo chosuve kelo no aküsü hipau ipeghive ani. Küpülümi Alhou timi no akümla ghotsükeu pe ajume tsakeu loghi nongu ye nino atha qo tsa inke, nitsa lumasa ipi, ashilo no lüthü no tsaghi keputoi, Alhou qhemi shou ayepeuve, eno thai gha keu shiuve kelo no aküsü hipau ala hesheve ani. Bidi, hiye zagha toi kemu kuchou shiani, Alhou qhemi qo ghi insa mono kümsü tsaqi tsü, akukuhou qo ghi kümsü tsaqi jupenke hipau pi ani. Khaghi ye, dikonimi no Alhou qhemi qo kho putsüche ipi pi ikemu, ite hiye, Pastorimi qo no dikonimi eno aphulo ampemi qo driver shiu khava. Aküsü hipaqo no ni Sümi kukuhou shipüsü akeu phuphelo ani. Ninguno aphungu shighi Sümi kukuhou lo aküsü sakeu phuphelo akeu ye hipaqo ani. Alhou tsa hechevecheghi, alakhü eno akümla kishi eno akükape pheghi mlai thauve keu küsü phuphelo ani. Aküsü hipau ye, hipau gholo lono sü acheni. Lakhi, aqo aholo akütsü shi akemino akukuhou lo achinemi hechevecheghi, akukuhou lo aküpüghü püghüsü eno mlai tha kughu mjeu vetsü kelo no aküsü hipaqo sü ipeghive ani. Kini, akukuhou tsa ye akheu phasü launo kileküghü shimono, ashouno, pana phuke, pana ghüna kepi akükau akiviu, aka akiniu ashilomi sasü kileküghü shiuve keu lono, aküsü ipeghive ani. Hitoi keu lono aküsü ala heshecheni, pastorimi eno association lo ampemi dolo, kükha mla keu, gidi mla ve keu, eno kükha gutbo kilen shimo keu ipeghive cheni. Ashilomi no achinemi shou azatsüghi ayepeuve keu ipeghive ani. Küthü, ashou ikpemi no abolo vehu kümsü jumono, ashouno akükütsümino, akishatsüghi, e nonguno kükami shiani, nonguno timiqo lo ikpemi, nonguno bekchu lo kchumike, nonguno kighithima lo kchumike, nongu ghi hipau mlavetsü, ithavetsü, tsüvetsü, sasüvetsü ipi pike ghulo kilo, abolo ghili kümsü jumono, ashouno, iye epi atsa khoveno idechileo akukuhou lo ighi kelo, küpülümi dolo kükha mla vekeu, gidi mla vekeu, eno akükümsü amlo kümtha kile vekeu, ipeghive chekeu küsü ninguno phuphelo ani. Hiye, hipaqo küsü shivilu nkeu ye, kiu kiu küpüghü kümla kükütha shiaghi namu aqo lono akukuhou, khümlomi mighimi, akemi kümtsü kükümsü mlo kighithi kile ghi xülu keu vecheo no, aküsü hipau shivilu nonke pi ninguno phuphelo ani. Ishi ghenguno ashekhau shighi, aküsü asighiu eno akhotou shighi, Sümi kukuhou no sakeu küsü phuphelo akeu ye hicheni. Mthe kumo küsü sani Sümi kukuhou ye. Alhou no, kuchou ye sülono, ningu Kristo kukuhou qo vilo, ningu ye ayeghilomi ghola hakeno, niktashi mkhamkhi mtsümishaishi xülo pikelo ye, ningu kutomo no ayeghilomi gholau no, pulu, mla eno xüvekeu küsü sakeu ninguno phuphelo ani. Aküsü hipau, shikimthelu eno shipahalu nke ghenguno, ningu ye idechileo, niküxü, ntsapini lephe, niküpülü, nikümla nikügütha, nichuqu nikusho, chejui deno, Alhou tsa lo idechileo, akukuhou kimiye, Alhou kümla kükütha shinikeu, akupulo akimji kheno, ashilomi, ashilo kughuno, ashije kipi, eno ashikümla kükütha kümtsü pheveno, ningu ye atsütsü kükapu meghe phuo kemi, shilukeu vecheo no aküsü hipaqo shivilu kepu, shighi phuphelo ani. Tighenguno Sümi kukuhou atsa hipau chulukeu lo khiwala eno khuno keno kukuhou mamu mqo ji kikhapu shive pe mono. Ningu ghi akivilau no atsa hipaqo kümsü kutoju, kümsü ideju, eno nighi aküsü hipaqo sü ani keu mukeno cheju lono Alhou lau no shikpivi phulupeni ke atsa hipau pesü küsaje tsülu ani. Hinguno Alhou ghi aküsü aghulo kutomo ningu no sükeu ani ikemu asüghiu shighi sa keqo khami pesü nongu lau küsaje lo ani. Tighenguno atsa hi chulo no iye kuchou ke pi nongu no kümsü pulo eno pulo lo aghi aye, atsa hipaqo pesü kütami lau ghi pe küsaje tsü. Eno ni Sümi kukuhou achine ye aqo aho amqo akütü tala no pulu eno xü aghinamu kümtsü Alhou qo pulo shilono kükümgha ighi lunkihu. Ningu kümtsü no atsa hipaqo chukuluve chono Alhou lau xü kikithe idechile wono kükümgha shilukeu kukuhou shilu no lo pi atsa hipau do pesü Sümi kukuhou qo lo küsaje lo ani. Pi ighive ketoi hiye based on survey kethono lüthü lokütsü kupulo lono pe akeu kumo ke tighenguno akipiu kümsü pini mamu ve thapini tsüpe mungu ke ghenguno shikimthi nongu kümtsü lo khunju lo ani. Nongu kümtsü shikimthi.